Julak, nah, Julak han, badapatan pulang lawan ulun, Julak. Nah, kaya biasa jua, Julak ai, ulun handak manyampaikan papadahan-papadahan nini datu kita nang sudah lawas kada tapi tadangar lagi di telinga buhan kita. Nah, Julak, kalau duhulu, Julak lah, urang, apa namanya, bukan urang, nini datu kita manyampaikan papadahan tu lewat muntung. Nah, sekarang ulun handak mencoba pulang lewat video. Mudah-mudahan video nang ulun ulah ni, Julak ai, artinya bermanfaat gasan kita sabarataan, gasan anak cucu juriat kita sabarataan. Nah, tantang papadahan ni jangan sampai hilang, Julak lah. Nah, sebelumnya, Julak, kaya biasa jua, ulun handak menyampaikan dulu ucapan terima kasih gasan bubuhan kula-kula kita sabarataan, gasan nang mamarina nang ada di higa tu nah. Nah, sidin tasenyum teh. Manis banar mamarina aku tasenyum han. Halo, Mamarina. Nah, kemudian gasan Acil nang ada di sana han, Acil takarinyum sidin, Acil han. Kemudian lagi gasan sapupu-sapupu ulun. Nah, sapupu-sapupu nang ada di sana tu nah, di higa nang Acil tu nah. Oh, teh, oh, sidin luas senyum simpul juga tu bahari tu. Lah, kemudian lagi gasan dasanak sudah lah tadi. Nah, dasanak. Nah, pulang gasan Julak pulang nah, Julak nang mitihi video ni nah. Tarima kasih, Julak lah, gasan sabarataan nang sudah mitihi video ulun ni. Tarima kasih banar, Julak. Ulun masih bersedih, Julak ai. Hau, jar sidin. Napa tadi sedihnya? Ujar, masih banyak, Julak ai, buhan kula kita nang belum mensubscribe-akan video ulun ni. Nah, Julak, tolong padahakan, Julak ai, lawan buhan Acil, mamarina, sapupu, dasanak, nang kula-kula nang di mana tu nah, Julak ai, tolong aja tu di-subscribe-akan ampun ulun, video ulun ni. Nah, kaya itu, Julak ai. Ih, kena ku madahi ja. Nah. Nah, Julak lah, ulun handak menyampaikan papadahan urang tua bahari nang bunyinya kaya ini. Bajukung sampai ke dermaga. Nah, mau ja jauhnya. Jauh banar tu, jar. Ma iya itu papadahan, Julak ai, maksudnya ni, bajukung sampai ke dermaga. Nah, jauh banar jar, ke dermaga dari sini, ke dermaga jauh banar jar bajukung. Itu papadahan, Julak ai, maksudnya. Nah, maksudnya apa teh? Nah, maksudnya kini, Julak ai, bila kita ni sudah begawi, apa nang digawi ni nah, apa nang diusahakan, diusahakan sampai tuntung, sampai berhasil, sampai ada nyata lihat hasilnya. Nah, itu maksudnya, Julak ai. Nang bajukung sampai ke dermaga tadi, Julak ai, artinya nang gawian kita usahakan, yang kita rintis, itu ditekuni, setelah ditekuni, kemudian kaya apa caranya supaya berhasil, kawa dinikmati. Nah, maksudnya kaya itu, Julak ai. Jangan artinya mbah begawi rasa lapah, lalu gagal di tengah jalanan, lalu ampih, ya lagi kita tu nang kagawian kada mengaruan. Nah, ada ni kada, Julak ai, apa yang sudah digawi, apa yang sudah dikerjakan harus tuntung sampai selesai. Nah, kaya itu, Julak ai. Nah. Oh, gitulah jar sidin. Anu, maungut-ungut mamarina di higa. Nah, ini maksudnya papadahan bajukung sampai ke dermaga. Nah, Julak lah. Apabila, Julak lah, ada kesalahan dalam pembuatan video ulun ni, ulun mohon maaf. Apabila, mohon maaf, nah, teputar, Julak ai. Nang pembuatan video ulun ni nah, Julak ai, ada salah, ulun mohon maaf, baik video ulun sebelumnya, kemudian nang akan datang, atau nang ini, nah, tebulik, Julak ai. Ulun mohon maaf, Julak ai, bila ada kesalahan. Sebagai manusia, kan kada lapas daripada kesalahan. Kemudian kita berdapatan pulang, Julak lah, di video ulun berikutnya. Tarima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.